یہ ایسا معجزہ ہے، یہِ چھُ سُہ معجزٕ یُس عطا آو کرنہٕ برذاتِ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کائناتس منٛز نہ آو کٲنٛسہِ نبیَس امہِ برونٛہہ کرنہٕ، نہ یی قیامت کِس دمس تام کٲنٛسہِ انسانس اندر سُہ طاقت یُس زن یہِ معراجُک مقام ہیٚکہِ حٲصِل۔ یہِ اوس منفرد رسول تاجدار، فرد فرید رسول کائنات، بے مثال رسول کائنات۔ نبی تہِ اوس لامثال بنومُت پروردگارن، معجزٕ تہِ کوٚرنس تیُتھ عطا یتھ نہٕ کانٛہہ مثال چھُ موجود، نہ ہیٚکہِ قیامت کِس دمس تام اتھ معراج کِس معجزس کانٛہہ مثال بٔنِتھ۔ واریاہو پیغمبرو کٔر سٮ۪ٹھاہ طمع۔ قرآن بیان کران، حضرت موسیٰ علیہ السلام تہِ گوٚو کوہِ طورس پٮ۪ٹھ، دوٚپنس، "ربا، رب أرني أنظر إليك"، خدایا مےٚ دِ تہٕ دیٖدار، بہٕ کرٕ ہا چون، نہ بڑِ ؤنِو، "ربا مےٚ دِ تہٕ پنٕنۍ زیارت کرناو مےٚ، بہٕ کرٕ ہا چٲنہِ رویِچ زیارت"۔ ربن دوٚپُس واپس جواب، قرآنن دوٚپُس، دوٚپنس، "لن تراني"، اے موسیٰ، ژےٚ منٛز چھنہٕ سۄ سکت کینٛہہ۔ ژےٚ منٛز چھُنہٕ سُہ طاقت کہِ ژٕ ہیٚککھ میون زیارت۔ مگر وۄنۍ اگر ژےٚ شوق چھُے، ولہٕ خٲلی تہِ کرتھ نہٕ، "فانظر إلى الجبل"، گژھ یتھ پہاڑس کُن تراو نظر۔ ڈائریکٹ مہٕ تراو ہیوٚر کُن نظر، وۄنۍ تراو پہاڑس کُن نظر۔ فرمان، نورٕ زٕژ آیہِ پہاڑس پٮ۪ٹھ، "فخر موسى صعقا"، قرآن بیان کران، نورٕ زٕژِ اوس یوٗتاہ جلال، حضرت موسیٰ ہن ہیٚچ نہٕ نورٕ زٕژ تہِ برداشت کٔرِتھ، حضرت موسیٰ سپدے بے ہوش۔ حضرت موسیٰ سپدے، "فخر موسى صعقا"، بے ہوش سپدِتھ پیٚیہِ پتھر، بۄن آیہِ لاینہٕ حضرت موسیٰ علیٰ نبینا علیہ الصلوٰۃ، یعنی رب تعالیٰ سٕنٛدِ دیٖدارٕچ نوٗرٕ زٕژ تہِ گٔے نہٕ برداشت۔ مگر کیُتھ تاجدار چون تہٕ میون غمخار حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبیَس آو اورَے وننہٕ، "إن الله اشتاق إلى لقائك يا رسول الله"۔ ٹاٹھہِ نبی، ولہٕ کھس معراجس، رب چھُ چانہِ ملاقاتُک مشتاق۔ رب چھُ چانہِ ملاقاتُک۔ اوے وٕچھِو، موسیٰ علیہ السلام یورے کران عرض، "ربا، مےٚ دِ دیٖدار"، مگر نبی تاجدار تیُتھ، أمِس دپان اورے، "ولہٕ، رب چھُ چانہِ ملاقاتُک"۔ فرق چھِ، شاباش، فرق۔ دپان، "تلك الرسل فضلنا بعضهم على"، گۄڈنِچی آیت تلک الرسلٕچ۔ کیٛاہ دپان رب؟ مےٚ چھِ یِم نبی بنٲومٕتۍ، مےٚ چھِ یِم رسول بنٲومٕتۍ، مگر یِمن پٮ۪ٹھ چھم بعض رسولن بعضن پٮ۪ٹھ فضیلت عطا۔ کٲنٛسہِ چھِ کینٛہہ کمالات، کٲنٛسہِ چھِ تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ کمالات۔ کٲنٛسہِ چھِ ییٚمہِ آیہِ معجزات، کٲنٛسہِ چھِ تمہِ کھۄتہٕ تہِ زیادٕ قوی معجزات۔ رب چھُ پانے فرماوان، مےٚ چھِ یِہِنٛدۍ درجات مختلف تھٲومٕتۍ۔ کانٛہہ نبی بنووُم ییٚمہِ آیہِ، کانٛہہ بنووُم امہِ کھۄتہٕ تہِ تھوٚد۔ کٲنٛسہِ کٔرِم امہِ کھۄتہٕ تہِ تھٔدۍ درجات عطا۔ "تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض"۔ یِمن رسولن منٛز چھِ مےٚ تھٲومٕژ بعضن بعضن پٮ۪ٹھ فضیلت۔ گوٚو، مگر نبی تاجدار اوس تیُتھ غمخار نبی، ییٚمِس زن تیُتھ معجزٕ کوٚر ربن عطا، قسمِ خدا، یُس نہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ نبیَس آو عطا کرنہٕ۔ لامثال معجزٕ، بلکہ یہاں تک سنیے، ییٖتیٛاہ تہِ نبیَن معجزٕ آے عطا کرنہٕ، ییٖتیٛاہ 1,23,999 کم و بیش پیغمبرن معجزٕ آے عطا کرنہٕ، تِمن تمامن معجزن مقابل چھُ اکُے نبی سُنٛد معجزۂ معراج۔ تمام نبیَن ہٕنٛدۍ معجزٕ اکھ طرف، یورٕ چھُ نبی سُنٛد اکُے معجزٕ اکہِ طرف، سُہ گوٚو معجزۂ معراج النبی، اکُے معجزٕ نبی۔ بلکہ پانہٕ یِم نبی تاجدارس معجزٕ آے عطا کرنہٕ، چاہے زوٗنہِ گٔیا ٹُکڑٕ، چاہے آفتاب یُس لوٗسمُت اوس سُہ اوٚنُکھ واپس، یِم تہِ باقٕے نبی سٕنٛدۍ کمالات چھِ، یِم تہِ تِمن معجزٕ آے عطا کرنہٕ نبی تاجدارس پانس، تمہِ کھۄتہٕ ساروی کھۄتہٕ کھٔسِتھ معجزٕ، ساروی کھۄتہٕ افضل معجزٕ گوٚو معجزۂ معراج حضرت محمد۔ نبی پاکن پانس یِم معجزٕ آے عطا کرنہٕ، تِمو منٛز تہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ افضل معجزٕ کُس؟ معجزۂ معراج۔ آپ کو پتہ ہے کیوں؟ زوٗنہِ کٔرۍ نبی کائناتن زٕ ٹُکرٕ، یہِ تہِ چھُ معجزٕ۔ آفتاب اوس لوٗسمُت، دِگر پٔڑِتھ کھوٚت واپس نبی سٕنٛدِ دُعا سۭتۍ، یہِ تہِ چھُ معجزٕ۔ مگر نبی سُنٛد معراجُک معجزٕ چھُ تیوٗتاہ عظمت وول، اتھ منٛز کوٚر خۄداین نبی تاجدارس پنٕنۍ زیارت عطا، پنُن دیٖدار کوٚرنس عطا۔ رب سٕنٛدِ دیٖدار کھۄتہٕ بوٚڑ چھُنہٕ بیٚیہِ کانٛہہ معجزٕ کِہیٖنۍ۔ یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تمہِ کھۄتہٕ تہِ چھا کانٛہہ بوٚڑ معجزٕ؟ رب دی پنُن دیٖدار، رب ہاوِ پنُن جمال، رب ہاوِ پنُن نوران، امہِ کھۄتہٕ تہِ بوٚڑ چھُنہٕ بیٚیہِ کانٛہہ معجزٕ۔ اس لیے کائنات کِس نبیَس یِم باقٕے معجزٕ ٲسۍ عطا آمٕتۍ کرنہٕ، تِمن تمامو کھۄتہٕ افضل معجزٕ چھُ معجزۂ معراج حضرت رسولِ اکرم۔ عرض اوس کران اوترٕ، ییٚلہِ نبی کائنات اورٕ آے کۭتیاہ نماز ہٮ۪تھ؟ بڑِ ؤنِو۔ 50 نماز ہٮ۪تھ آے۔ موسیٰ علیہ السلام چھُ شیٚیمِس آسمانس پٮ۪ٹھ۔ ٹاٹھہِ نبی، "إن أمتك لا تستطيع"۔ ٹاٹھہِ نبی، چٲنۍ امت ہیٚکہِ نہٕ 50 نماز پٔرِتھ۔ عرض کوٚرنس، حدیثس منٛز چھُ یہِ، کائنات کہِ نبی، میٲنۍ امت ٲس جسمس منٛز تہِ بڑٕ طاقتور۔ ٲسۍ نا یِم برونٛہہ اُمت ٲسۍ، تِم ٲسۍ ہٹا کٹا تہِ۔ ٹاٹھہِ نبی، چٲنِس اُمتس نہ حظ چھُنہٕ قد تہِ تمہِ آیہِ، چٲنِس اُمتس نہ حظ چھِ جسامت تہِ تمہِ آیہِ، یِم حظ چھِ کمزور، یِم نہ حظ ہیٚکن 50 نماز دۄہس منٛز پٔرِتھ۔ واپس گژھن کائناتُک نبی، نو چکر لگیا یا پانٛژھ چکر لگیا، دۄنوٕنی روایت مطابق۔ یام روزن کۭژاہ؟ بڑِ ؤنِو کۭژاہ؟ ربن فرمووُس، اے ٹاٹھہِ نبی، گگاس وۄنۍ چھُکھ ژٕ پانٛژے ونان، گگاس پانٛژے نماز دِژمے اُمتس، مگر یِمن کٔرزِ اعلان، یُس انسان پانٛژھ نماز پرِ، ثواب کرس بہٕ 50 وٲنی ہُنٛد عطا۔ ثواب کرس بہٕ 50، پٔرِن پانٛژے نماز۔ عزیزانِ محترم، پانٛژھ نماز پتہٕ تہِ ووٚن حضرت موسیٰ علیہ السلامن، ٹاٹھہِ نبی، واپس گٔژھِو حظ۔ یہِ نہ حظ ہیٚکہِ چٲنۍ اُمت پٔرِتھ۔ حضرت موسیٰ ہس ٲس پتہ، یتھ منٛز چھِ کینٛہہ گۄناہ گار، یِم نہٕ زانٛہہ مسجد ہُنٛد دروازٕ زانن۔ چھِنا تِم تہِ اَسہِ، تِم جوان، تِم بُزرگ، تِم ماجہِ بیٚنہِ تہِ۔ کینٛہہ جوان تِم، یِمن نہٕ وُنہِ تہِ پتہ مسجد ہُنٛد دروازٕ کٔژ، مسجد کُس چھُ نماز پرناوان، امام صٲب، یہِ تہِ چھَنہٕ اَڑٮ۪ن مُسلمانن پتہ۔ اوے ووٚن حضرت موسیٰ علیہ السلامن، ٹاٹھہِ نبی، پانٛژھ تہِ ہیٚکن نہٕ پٔرِتھ، مگر پتہٕ فرمووُس نبی کائناتن، إني استحييت، اے موسیٰ، وۄنۍ چھِ مےٚ شرم گژھان بار بار رب سٕنٛدِس دربارس منٛز۔ وۄنۍ ییٚلہِ نبی تاجدار اورٕ معراج پٮ۪ٹھ تشریف انن واپس، مگر اکھ کتھا بوٗزِو امہِ برونٛٹھ، کائناتُک نبی فرماوان، حضرت اسماعیل حقی مفسر لیکھن فرماوان، معراج کہِ رٲژ اندر آیہِ کائنات کِس نبیَس 90,000 علم عطا کرنہٕ۔ بڑِ ؤنِو کۭتیاہ؟ 90,000 علوم آیہِ نبی تاجدارس عطا کرنہٕ۔ کائناتُک نبی فرمان، 30,000 علمن متعلق آو وننہٕ، ٹاٹھہِ نبی، اتھ چھُے ژےٚ اجازت، یہِ کٔرِو عام۔ یہِ علم کٔرِو، یہِ ؤنِو عامن۔ کٔژ ساس؟ کۭتیاہ آیہِ عطا کرنہٕ؟ 90,000 علوم آیہِ عطا کرنہٕ نبی تاجدارس۔ 30,000 متعلق آو حکم، ٹاٹھہِ نبی، یہِ علم کٔرِو عام۔ یہِ گوٚو یی نمازن ہُنٛد حکم، روزن ہُنٛد حکم، زکاتُک حکم، حجُک حکم۔ یِم چھِ تِم علوم، یِم زن عام آو نبی پاکس حکم، یِم کٔرزیو تُہۍ۔ کائناتُک نبی فرماوان، بیٚیہِ 30,000 یِم دِنہٕ آیہِ، یِمن آو حکم، اے میانہِ نبی، یِم ؤنۍ زِ خاص لُکن۔ 30 ؤنۍ زِ کٕمن؟ خاصن۔ عامن ؤنۍ زِ نہٕ۔ یہِ اوس سُے علم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کران۔ فرمان، مےٚ چھِ نبی پاکن زٕ قٕسم علوم دِتمٕتۍ۔ کُس ونان؟ حضرت ابا۔ یہِ اوس آسان نبی پاک سٕنٛدِس دارالعلومس منٛز، اصحابِ صفہ منٛز چھُ۔ یہِ اوس دارالعلومس منٛز نبی سٕنٛدِس پران۔ یِم ٲسۍ نا کینٛہہ صحابہ، تقریباً 70، کۭتیاہ؟ یِم زن مسجد نبویس منٛز اوس اکھ بنٲیِتھ اکھ جاے، اتھ منٛز ٲسۍ یِم صحابہ کرام دارالعلوم پران، نبی سُنٛد دارالعلوم اوس۔ پرناوان اوسُکھ پانے حضرت رسولِ اکرم۔ یِمو منٛز اوس حضرت ابا ہریرہ۔ حضرت ابو ہریرہ فرمان، مےٚ دِتۍ نبی پاکن زٕ علم ہیٚچھنونس۔ کٔژ؟ فرمان، اکھ دوٚپنم، یہِ کٔرۍ زِ عام۔ حضرت ابو ہریرہ چھُ پانہٕ بیان کران، یہِ کٔرۍ زِ۔ فرمان ابا ہریرہ، اگر بہٕ دوٚیِم قٕسم ونہٕ، سُہ چھُنہٕ مےٚ اجازت وننس، اگر بہٕ دوٚیِم ونہٕ، مےٚ تُلن گردن۔ مےٚ تُلن۔ یی فرمان کائناتُک نبی، کۭتیاہ علوم آیہِ نبی تاجدارس عطا کرنہٕ؟ دٔپِو، 90,000 علوم۔ 30,000 آو حکم، یِم ؤنۍ زِ عامن تہِ۔ 30,000 آو حکم، یِم چھِ صرف کٕمن ونٕنۍ؟ فرمان، 30,000 چھِ تِم علوم، یتھ متعلق ربن فرموو، ٹاٹھہِ نبی، یِم چھِ ژےٚ تہٕ مےٚ درمیان راز۔ یہِ چھُ ژےٚ تہٕ مےٚ درمیان، یہِ چھُنہٕ خاصن تہِ ونُن۔ نہ، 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 یہِ چھُنہٕ کٲنٛسی ونُن، یہِ چھُ ژےٚ تہٕ مےٚ راز۔ یِتھ پٲٹھۍ زن حروفِ مقطعات قرآنس منٛز کیٛاہ چھِ؟ راز خۄدایس تہٕ نبیَس درمیان۔ جبریل امین تہِ چھُنہٕ تِمن ہُنٛد معنی زانان۔ أنۍ جبریل امینٕے، مگر معنی چھُنہٕ سُہ تہِ زانان تِمن ہُنٛد۔ تِمن ہُنٛد ناو معنی چھُ زانان یا پروردگار، نتہٕ زانان حضرت محمد رسول۔ عزیزانِ محترم، ییٚلہِ کائناتُک نبی تاجدار واپس آے معراجس پٮ۪ٹھ، نمازن منٛز گٔے کمی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سمکھیو، ییٚلہِ وۄنۍ بۄن وٲتۍ، بۄن وٲتِتھ دپان، تی فرمان، یُتھُے بہٕ بسترس منٛز ووتُس، بستر اوس وُنہِ گرمٕے۔ ییٚمہِ آبہٕ سۭتۍ مےٚ وضو اوس کوٚرمُت تہٕ آب اوس وُنہِ پکنٕے۔ دروازٕ اوسُم یَلہٕ ترٛوومُت، ہٲنٛکل ٲس وُنہِ۔ کائناتُک نبی ییٚلہِ وۄنۍ صُبحس اعلان کران، دپان، اے مکہ کیو لوٗکو، أزچہِ رٲژ آوُس بہٕ زیارت کٔرِتھ ذاتِ پاکہِ حضرتِ اللہ۔ أزچہِ رٲژ اوسُس بہٕ مسجدِ اقصیٰ، تتہِ کرنٲوٕم انبیاء کرامن امامت، نماز پرنٲوٕم، انبیاء ٲسۍ پٔتۍ کِنۍ نماز پران، آسمانن ہُنٛد سٲر کوٚرُم، جنتن ہُنٛد سٲر کوٚرُم۔ عزیزانِ محترم، یُتھُے مکٕکۍ لُکھ بوزان، یُتھُے ابو جہل اینڈ کمپنی بوزان، ابو جہل مذاق بناوان، مکٕکۍ کٲفِر مذاق بناوان، ہے، یہِ چھا ممکن یُس زن مسجدِ اقصیٰ آسہِ گوٚمُت رٲژ کِس معموٗلی پٔہرس اندر؟ رٲژ کِس معموٗلی۔ مکیو کٲفرو لوگ مذاق کرُن، مکہ کٮ۪ن گلین منٛز درٛاے کرٛکہٕ دِنہِ ابو جہل، پٔتۍ کِنۍ چھِ باقٕے کٲفِر سۭتۍ۔ ہے، محمد ہسا چھُ معاذ اللہ الگٕے دعویٰ کران۔ معاذ اللہ، اوٚتام اوس دپان خدا چھُو اکُے، اوٚتام اوس دپان بہٕ چھُسو خداے سُنٛد۔ آز چھُ سُہ معاذ اللہ، تٔمِس چھَنہٕ وۄنۍ معاذ اللہ عقل تہِ ٹھِکانس منٛز روٗزمٕژ۔ آز چھُ سُہ ونان بہٕ ہسا گوٚوُس مسجد اقصیٰ، آسمانن ہُنٛد سٲر، سدرۃ المنتہیٰ کھوٚتُس، عرش کھوٚتُس، یا ملاقات کوٚرُم ذاتِ پاکہِ حضرتی۔ اور پتہٕ ہسا چھُ ونان ییٚلہِ بہٕ تورٕ آوُس بستر اوسُم وُنہِ گرمٕے۔ عزیزانِ محترم، ییٚلہِ ابو جہل پوٗرٕ مکہ کٮ۪ن گلیَن منٛز نژان، مکہ کٮ۪ن گلیَن منٛز اعلان کران، دپان، "نبی محمد چھُ آز الگٕے دعویٰ کران"، دوٚپُن، "وَلہٕ وٕچھو"۔ صحابہ کرامن بناو مذاق۔ حضرت ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سُنٛد گٔے۔ ابا بکر صدیق سُنٛد ییٚلہِ گرٕ ژاے، نٮ۪برٕ لٲگِس کرٛکہٕ دِنۍ، "اے ابو بکر، نٮ۪بر نیر، اے ابو بکر، نٮ۪بر نیر"۔ ییٚلہِ ابو بکر صدیق نٮ۪بر نیران، اتہِ وٕچھان ابو جہل تہٕ بیٚیہِ چھِ مکٕکۍ کٲفِر، یِم چھِ اسان، یِم چھِ مذاق بناوان، یِم چھِ ٹھٹھٕ کران۔ "اے ابو جہل، کیٛاہ دٔلیٖل، کرٛکہٕ کیٛازِ چھُکھ دِوان؟" دوٚپنس، "ابو بکر، ولہٕ برونٛٹھ، آز چھُ چون محمد الگٕے دعویٰ کران۔ راتھ تام اوس ونان بہٕ چھُسے خداے سُنٛد رسول، آز چھُے سُہ عجیٖبٕے دعویٰ کران۔ آز ییٚلہِ نہٕ ژٕ محمد ترٛاوِہن، تیٚلہِ ترٛاوِہن نہٕ۔ آز وٕچھ، آز چھُے عجیٖبٕے دعویٰ کران۔" یہِ کٔمِس چھُ ونان؟ نہ، بڑِ ؤنِو سٲری۔ اہن حظ، مےٚ ووٚن تۄہہِ اوترَے، مکیو کٲفرو لوگ معجزٕ تولُن کتھ پٮ۪ٹھ؟ عقلہِ ہٕنٛدِس پیمانس پٮ۪ٹھ۔ حالانکہ معجزٕ چھُ وننٕے تتھ یُس نہٕ انسان سٕنٛدِ عقلہِ منٛز یِیہِ۔ زوٗنہِ گٔے زٕ ٹُکرٕ کٔرِتھ نبی پاکن، یِیا سانہِ عقلہِ منٛز؟ یِیا انسان سٕنٛدِ عقلہِ منٛز؟ معجزہ کہتے ہیں جو انسان کی عقل کو عاجز کرے۔ عربی میں کہتے ہیں أعجز يعجز إعجازًا، یہِ چھُ اعجاز آسان، یہِ چھُ معجزہ آسان، یہِ یی نہٕ عام انسان سٕنٛدِ عقلہِ منٛز۔ مکیو کٲفرو لوگ پننہِ عقلہِ ہٕنٛدِ ترکڑِ پٮ۪ٹھ تولُن نبی سُنٛد معجزٕ۔ ییٚلہِ ابا بکر صدیقس ووٚنُکھ، دوٚپیس، "آز چھُے محمد الگٕے دعویٰ کران، معاذ اللہ، تٔمِس چھُے نہٕ وۄنۍ دٮ۪ماغ تہِ ٹھِکانس روٗدمُت کینٛہہ، سُہ چھُے وۄنۍ عجیٖبٕے دعویٰ کران۔" دوٚپنس، "اے ابو جہل، خبردار، مےٚ وَن گۄڈٕ میٛٲنۍ نبین کیٛاہ چھُ دعویٰ کوٚرمُت؟" وُنہِ چھُنہٕ ابو بکر نبی پاکس سمکھیومُت معراج کٔرِتھ کینٛہہ، یہِ چھُنہ رٲژ ہُنٛد قصہٕ۔ صُبحس پتہٕ ییٚلہِ ابو جہل، دوٚپنس، "اے ابو جہل، مےٚ وَن میٛٲنۍ نبی پاکن کیٛاہ چھُ دعویٰ کوٚرمُت؟" دوٚپنس، "ابو بکر، ییٚلہِ بوزکھ، ژٕ تہِ ترٛاوِہن آز معاذ اللہ محمد رسول اللہ، ژٕ تہِ روزِہس نہٕ وۄنۍ سۭتۍ۔" اے ابو جہل، خبردار، گۄڈٕ وَن میٛٲنۍ نبین کیٛاہ کوٚر دعویٰ، پتہٕ وَن ژٕ اَمہِ آیہِ الفاظ۔ دوٚپنس، سُہ چھُے وَنان رٲژ ہٕنٛدِس پٔہرس منٛز کوٚرُے مےٚ آسمانن ہُنٛد تہِ سٲر، مسجد اقصاہُک تہِ کوٚرُم سٲر، مسجد اقصاہس منٛز کٔرٕم انبیاء کرامن امامت، سدرۃ المنتہیٰ تہِ کھوٚتُس، بیت المعمور تہِ کھوٚتُس، عرش تہِ کھوٚتُس، لامکان تہِ ووتُس، ربس سۭتۍ کوٚرُم دیٖدار، مگر ییٚلہِ واپس تورٕ آوُس، بستر اوس وُنہِ۔ دوٚپنس، یہِ چھُ ونان أکِس سیکنڈس منٛز کوٚرُے مےٚ یوٗتاہ، ییٖژاہ سٲر کٔرٕم افلاکن ہٕنٛز سٲر، جنت تہِ آوُس وٕچھِتھ، جہنمُک تہِ کوٚرُم نظارٕ۔ یہِ کس چھُ ونان وۄنۍ؟ نہ، بڑِ ؤنِو، بڑِ ؤنِو، بڑِ ؤنِو۔ حضرت ابا بکری۔ وٕچھِو وۄنۍ ایمان کمہِ آیہِ گژھِ آسُن، وٕچھِو داغدار کمہِ آیہِ گژھِ آسُن رسول تاجدار سُنٛد۔ یہِ چھُ ابا بکر سُنٛد ایمان۔ اسہِ اگر معموٗلی غٲر وۄنۍ اسلامس خلاف کتھ، أسۍ چھِ یکدم موٹیویٹ گژھان۔ مگر وٕچھِو ایمان کیٛاہ اوس صحابہ کرامن۔ ابو بکر گوٚو تھوٚد ؤتھِتھ، دوٚپنس، يا أبا جهل، لو ادعى بأبعد من ذلك لأصدقه۔ دوٚپنس، اے ابو جہل، یہِ نے گوٚو کِہیٖنۍ، ژٕ چھُکھ ونان رٲژ ہٕنٛدِس پٔہرس منٛز آو نبی افلاکن ہُنٛد سٲر کٔرِتھ۔ دوٚپنس، قسمِ خدا، اگر نبی امہِ کھۄتہٕ تہِ بوٚڑ دعویٰ کرِ، تتھ کرِ گۄڈنیتھ تصدیق حضرت ابا بکر صدیق۔ دوٚپنس، گۄڈنیتھ مانہِ حضرت ابا بکری۔ دوٚپنس، یہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ بوٚڑ دعویٰ، یہِ کُس بوٚڑ دعویٰ چھُ نبی تاجدارن کوٚرمُت؟ دوٚپنس، اگر امہِ کھۄتہٕ تہِ بوٚڑ دعویٰ کرِ کائناتُک نبی، گۄڈنیتھ کرٮ۪س تصدیق حضرت ابا بکری۔ ابو جہل گوٚو مایوس۔ یہِ اوس ایمان صحابہ کرامن۔ پتہٕ ییٚلہِ نبی تاجدارن اعلان کوٚر صحابن منٛز، ییٚلہِ صحابہ آے أنٛدۍ پٔکۍ گٔے جمع، اکھا چھُ ونان، "ٹاٹھۍ نبی، جنتس منٛز کیٛاہ وٕچھوٕ؟ ٹاٹھۍ نبی، آسمانن منٛز کیٛاہ وٕچھوٕ؟ ٹاٹھۍ نبی، بیت المقدس منٛز کیٛاہ وٕچھوٕ؟" نبی پاک چھُ وۄنۍ پننٮ۪ن صحابن منٛز بیان کران۔ شاباش، کیٛاہ چھُ کران؟ وۄنۍ وٕچھِو، یِم نبی تاجدارن کینٛہہ عجٲیبات ٲسۍ وٕچھمٕتۍ، کینٛہہ عذاب ٲسۍ وٕچھمٕتۍ جہنمی لُکن، تِم لٲگۍ نبی پاکن صحابہ کرامن منٛز بیان کرٕنۍ۔ نبی پاکو فرمو، "اے صحابہ، مر بقوم يزرعون ويحصدون، كلما حصدوا عاد كما كان۔" اے میانیو صحابہ، بہٕ درٛاوُس معراج کِس سفرس، وتہِ منٛز گٔے مےٚ اکھ جماعتھا نظرِ، اکھ ٹولہٕ گوٚو مےٚ نظرِ، یِم ٲسۍ امی ساتہٕ زٔمیٖنس بیول ووان۔ کیٛاہ ٲسۍ کران؟ بیدار چھا سٲری؟ نبی پاکن ہُنٛد معراج ییٚتٮ۪س معجزٕ چھُ، تتٮ۪س وٕچھِو سانہِ خٲطرٕ نصیحت تہِ کیٛاہ چھِ۔ کائناتُک نبی فرمان، مےٚ وٕچھ اکھ جماعتھا بیول ووان، یُتھُے یِم بیول ووان، تیُتھُے اوس فصل تیار گژھان۔ وُنہِ اوس آسان بیول وونَے تہٕ فصل اوس تیار گژھان۔ فرماوان، "ویحصدون"، فصل اوس تیار گژھان، یِم ٲسۍ درٛٲتۍ اَنان تہٕ یہِ فصل ٲسۍ ژَٹان۔ یہِ دانہِ اوسا، یہِ کٕنٕک اوسا، یہِ ٲسۍ اَمی ساتہٕ لونان۔ فرمان، یُتھُے یِم لوٗنِتھ مۄکلاوان، زٔمیٖنَس بیٚیہِ فصل تیار گژھان۔ فرمان، "فقلت یا جبریل من هؤلاء"، اے جبریل، یہِ کۄس جماعتھا، یہِ کۄس مُبارک جماعت، یِمن کیٛاہ رۄبن برکت کٔرمٕژ عطا، یِم أتھی بیول ووان، أتھی دانہِ تیار گژھان، أتھی لونان، بیٚیہِ گژھان تیار۔ فرماوان جبریل امین عرض کران، ٹاٹھہِ نبی، "هؤلاء الذين يجاهدون في سبيل الله"، کائنات کہِ نبی، یہِ جماعت چھِ مقدس سۄ، یِم حض چھِ تُہنٛدِ اُمتٕکۍ تِم جوان، یِمو اسلام بلند کرنہٕ خٲطرٕ جہاد کوٚر۔ یِم حض چھِ مُجٲہِد۔ شاباش، یِم چھِ یِمو پنُن خوٗن دیُت، یِمو پنُن زُو دیُت اعلائے کلمۃ الحق خٲطرٕ، اسلامُک پرچم بلند کرنہٕ خٲطرٕ، یِمو پنٕنۍ جوٲنی قۄربان۔ کائناتُک نبی فرماوان، ٹائم چھُ کم، واریاہ عجائبات چھِ مےٚ تۄہہِ ونٕنۍ، تُہۍ بوٗزِو ذرا۔ کائناتُک نبی فرماوان، "مر بقوم ترضخ رؤوسهم بالصخر"، فرمان، برونٛہہ پہن درٛاوُس، اتہِ وُچھُم بیاکھ جماعتھا، مگر یِمن وُچھُم عذاب۔ کائنات کہِ نبی، کمہِ آیہِ اوسُکھ عذاب؟ فرمان، کٔنۍ ٲسۍ انان، امی کنہِ سۭتۍ ٲسۍ یِمن کلہٕ ژیٹان۔ بڑِ ؤنِو استاغ۔ ہے، کنہِ سۭتۍ ٲسۍ کلہٕ ژیٹان۔ ٹاٹھہِ نبی، یہِ کۄس جماعتھا ٲس؟ ییٚلہِ کائناتُک نبی وٕچھان، یِمن چھِ کلہٕ ژیٹان۔ فرمان، ییٚلہِ کلہٕ یِوان ژیٹنہٕ، کلہٕ بنان بیٚیہِ تیُتھُے، بیٚیہِ یِوان ژیٹنہٕ، بیٚیہِ بنان تیُتھُے، بیٚیہِ یِوان ژیٹنہٕ، قیامتس تام روزِ یِمن یِہوٚے عذاب۔ یعنی کلہٕ أتھی ٹھیٖک گژھان، أتھی یِوان ژیٹنہٕ، یُتھُے ژیٖٹِتھ مۄکلان، بیٚیہِ گژھان کلہٕ ٹھیٖک، بیٚیہِ ژیٹان، کنٹینیو عذاب چلان۔ "فقلت من هؤلاء"، اے جبریل، یہِ کۄس قوما چھِ؟ بوزٕ وۄنۍ میانہِ جوانا، جبریل امین جواب دِوان، بوزٕ نماز نہ پرن والیا، بوزٕ مسجد نہ تراون والیا۔ کائناتُک نبیس کیٛاہ فرماوان؟ فرماوان، کائناتٕکۍ نبی، یِم حض چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم لوٗکھ، "الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة"۔ کائنات کہِ نبی، یِم حض چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم جوان، یِم حض چھِ تِم ماجہِ بیٚنہِ، یِم حض چھِ تِم بُزرگ، یِم حض چھِ تِم اِنسان چانہِ اُمتٕکۍ، یِمن زن نٮ۪ماز پرنہٕ خٲطرٕ کلہٕ اوس گۄبان، یِم نہٕ کلہٕ ٲسۍ مسجدِ منٛز جُکاوان کینٛہہ، یِم نہٕ نٮ۪ماز ٲسۍ پران، یِم بے نٮ۪مٲزۍ ٲسۍ۔ وٕچھِو میانہِ جوانا، معراجُک پیغام کیٛاہ چھُ؟ یہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ معجزٕ نبی پاکس عطا کوٚرمُت ذاتِ پاکہِ حضرتی۔ ییٚتٮ۪س نبی تاجدارن جنتن ہُنٛد سٲر کوٚر، آسمانن ہُنٛد سٲر کوٚرُن، ییٚتٮ۪س یہِ ووٚنُن، "مےٚ کوٚر رۄبس سۭتۍ ملاقات، مےٚ کوٚر رۄبس سۭتۍ"، مگر سۭتۍ سۭتۍ دیُتنَے پیغام، دوٚپُن، "بے نٮ۪مازٮ۪ن وٕچھُے مےٚ عذاب، مےٚ ہسا وٕچھُے بے نٮ۪مازٮ۪ن ٲسۍ کلہٕ نِوان ژیٖٹِتھ"۔ برونٛہہ فرماوان، "مر بقوم وعلى اقبالهم رقاع وعلى ادبارهم رقاع"۔ فرمان، برونٛہہ پہن درٛایہِ، اتہِ وٕچھ مےٚ بیاکھ جماعتھا۔ فرمان، یِمن وٕچھ مےٚ بٕتھمِس شرم گاہس تہِ، پٔتمِس شرم گاہس تہِ کٔنٛڈۍ دار پردٕ لٲگِتھ۔ شاباش، کیٛاہ وٕچھُم لٲگِتھ؟ نہ، توجہ چھا سٲری مے کُنتھ؟ پلیز، 10-15 منٹ چھِ، جلدی پہن بوٗزِو۔ فرمان، مےٚ وٕچھ بٕتھمِس شرم گاہس تہِ چھُ کٔنٛڈۍ دار پردٕ، پٔتمِس شرم گاہس تہِ چھُ کٔنٛڈۍ دار پردٕ۔ فرمان، "یصرخون کما تصرخ الانعام"۔ فرمان، یِم ٲسۍ جانورن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ کرٛٮ۪کہٕ دِوان۔ یہِ جماعت ٲس جانورن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ کرٛٮ۪کہٕ۔ ییٚلہِ کھورس چھُ کوٚنٛڈ اژان، انسان چھُ چھۄچھُڑ کران، سوٗنٛچِو، شرم گاہن چھُ دۄنوٕنی کٔنٛڈۍ دار پردٕ لٲگِتھ۔ فرمان، یِم چھِ جانورن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ کرٛکہٕ دِوان، یِمن چھِ ٹانٛگہٕ ژلان نیٖرِتھ، یِمن چھِ کرٛکہٕ ژلان نیٖرِتھ۔ مےٚ فرموو جبریلس، "من هؤلاء؟" اے جبریل، یہِ کۄس جماعتھا چھِ؟ فرمان، تٔمۍ کوٚر عرض، کائنات کہِ نبی، "هم اولئك، هؤلاء الذين لا يؤدون زكاة اموالهم"۔ کائنات کہِ نبی، یِم حض چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم لُکھ یِم نہٕ پننہِ مالُک زکات ٲسۍ ادا کران۔ ہو گویا نبی چھُے فرماوان، اے زکات نہ دِوان والیا، بہٕ آوسے معراج چہِ رٲژ اندر زکات نہ دِوان والٮ۪ن ہُنٛد عذاب وٕچھِتھ۔ یِمن آوسٕے شرم گاہن پٮ۪ٹھ کٔنٛڈۍ دار پردٕ لٲگِتھ، یِم ٲسی جانورن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ ٹانٛگہٕ دِوان۔ اس لیے میانیو جوانو، معراجُک پیغام تہِ چھُ یہِ، یُس انسان زکاتس لایق آسہِ، یُس انسان صاحبِ نصاب آسہِ، تٔمِس پزِ پننہِ مالُک زکات ادا۔ اتھ چھُ واریاہ حِساب۔ برونٛہہ پکان رسولِ کائنات فرمان، "مر بقوم"، میٲنۍ جوان بوزن، میٲنۍ تِم حضرات بوزن، یِمن زن پننٮ۪ن أچھن پٮ۪ٹھ کنٹرول چھُنہٕ کینٛہہ۔ وۄنۍ بوٗزِو، کائناتُک نبی فرماوان، برونٛہہ پہن پٔکۍ، اتہِ وٕچھ اکھ جماعتھا سۄ، فرمان، "بین ایدیہم لحم نضیج فی قدر"۔ فرماوان، یِمن برونٛٹھ کنہِ وٕچھ اسہِ زٕ بانہٕ۔ کٔژ بانہٕ؟ بڑِ کٔرِوا کتھ؟ یِمن اتھ جماعتس برونٛٹھ کنہِ وٕچھ۔ کائنات کہِ نبی کیٛاہ دوٚپُن؟ أکِس بانس منٛز چھُ "لحم نضیج"، بہترین ماز چھُ آمُت رننہٕ، اتھ چھُ خوشبو تہِ واریاہ رٕژ یِوان۔ فرماوان، بیٚیِس بانس منٛز کیٛاہ چھُ؟ فرماوان، بیٚیِس بانس منٛز چھُ نیوٗلٕے ماز، مگر اتھ چھُ واریاہ بدبو یِوان۔ شاباش، اتھ چھِ واریاہ بدبو۔ زٕ بانہٕ چھِ اتھ جماعتس برونٛٹھ کنہِ۔ أکِس بانس منٛز چھُ بہتریٖن ماز رٔنِتھ، خوشبو تہِ واریاہ رٕژ۔ بیٚیِس بانس منٛز چھُ نیوٗلٕے ماز، مگر فرماوان، "النیء الخبیث"، اتھ چھِ خباثتٕچ مُشُک یِوان۔ اتھ چھُ مُشُک واریاہ گنٛدٕ۔ فرمان، "فجعلوا یأکلون النیء الخبیث"۔ فرماوان، یہِ جماعتھا ٲس، رُت ماز اوسُکھ أتھی ترٛوومُت، یہِ خبیث تہٕ مُردار ماز ٲسۍ کھٮ۪وان۔ رُت ماز نہٕ، فرمان، یِمو اوس یہِ ترٲوِتھ ژھُنمُت۔ اُکُن نہٕ کانٛہہ سٔمتھٕے رٕتِس، کھٮ۪وان کیٛاہ؟ نیوٗلٕے تہٕ بدبوٗدار۔ اللہ اکبر۔ فرماوان، مےٚ فرمو جبریل امیٖنس، "من ھؤلاء؟" اما یہِ کۄس بدترین جماعتھا، یِمو حلال ماز أتھی ترٛوو، رُت ماز أتھی ترٛوو، رٔنِتھ اوسُکھ ماز مگر خبیث ماز کھیوٚوُکھ، مُردار ماز کھیوٚوُکھ۔ وۄنۍ وٕچھِو جبریل امیٖنن کیٛاہ دیُت جواب۔ کائنات، دوٚپنس، "هذا الرجل من أمتك"، کائنات کہِ نبی، اتھ جماعتس منٛز یِم مہنی چھِ، شاباش، اتھ جماعتس منٛز یِم، بڑِ ؤنِو، کیٛاہ چھِ؟ یِم مہنی چھِ، "تکون عندہ المرأة الصالح الطیب"، ییٚمِس انسانس، ییٚمِس مردس خۄدایَن پنٕنۍ نیک خاندارِنۍ ٲس عطا کٔرمٕژ، حلال زنان ٲسنس عطا کٔرمٕژ، "فیأتی امرأة خبیثة فیبیت عندها حتی یصبح"۔ یِمو منٛز چھِ مرد تِم حضرات، تِم بدنصیب مہنی چھِ تِم، یِمن خۄدایَن پننہِ زنان آسہٕ عطا کرِمژ، مگر یِم ٲسۍ پنٕنۍ زنان ترٲیِتھ غٲر محرم زنانن سۭتۍ ناجٲیز تعلقات تھاوان۔ یِم حض چھِ تِمے، یا رسول اللہ۔ "فیبیت"، رات ٲسۍ گُزاران، "حتی یصبح"، پننٮ۪ن زنانن کُن ٲسۍ نہٕ گژھان، یعنی پننہِ زنان ٲسِتھ ٲسۍ کمن کُن گژھان؟ غٲر محرم زنانن کُن۔ یِم حض چھِ، ٹاٹھِ نبی، اَوَے یہِ گنٛدٕ ماز کھٮ۪وان، حلال ماز چھِنہٕ کھٮ۪وان۔ حلال اوسُکھ خۄدایَن دیُتمُت، حلال ٲسِتھ کوٚت گٔے؟ کائنات کہِ نبی، "والمرأة تقوم عند زوجها طیبا حلالا"، یِمو منٛز حض چھِ زنان تِم خبیث، یِمن خۄدایَن پنٕنۍ مرد ٲسۍ عطا کٔرمٕتۍ، یِمن خۄدایَن پنٕنۍ خاندار ٲسۍ دِتمٕتۍ، مگر "فتأتی رجلا خبیثا"، یِم حض ٲسۍ خبیث مردن نِش گژھان، یِم ٲسۍ غٲر محرم مردن سۭتۍ ناجٲیز تعلقات تھاوان۔ یعنی اتھ جماعتس منٛز چھِ أڑۍ مرد تِم یِم نہٕ پننِس حقس نِش ٲسۍ گژھان، کوٚت ٲسۍ گژھان؟ اور کینٛہہ زنان چھِ تِم، یِمن خاندار ٲسِتھ کوٚت ٲسۍ گژھان؟ وٕچھ عذاب کیٛاہ اوس۔ حلال ماز نہٕ کھٮ۪وان، بدبوٗدار تہٕ نیوٗلٕے ماز کھٮ۪وان۔ میانہِ جوانا، میانہِ بُزرگا، پنٕنۍ چشمہٕ تھٲیِو پاک۔ حلال چیٖز یُس خۄدایَن عطا کوٚر، أتھۍ روٗزِو پتہٕ پتہٕ، أتھۍ کٔرِو خیال۔ ییٚتٮ۪س حرام آسہِ ربن کوٚرمُت، تُکُن گژھِ نہٕ پنٕنۍ چشم تہِ تُلٕنۍ۔ واریاہ سخت عذاب چھُ۔ کائناتُک نبی فرماوان، برونٛہہ پہن درٛاے، فرمان، "مَرَّ بِقَوْمٍ"، اکھ جماعتھا آیہِ بیٚیہِ۔ فرمان، یَڑٕ کۭژاہ بجہِ چھِ تِمن؟ فرمان، "بُطُونُهُمْ أَمْثَالُ الْبُيُوتِ"، یوٗتاہ مکان بوٚڑ چھُ آسان، تیٖژاہ آسہٕ تِمن یَڑٕ گٔمژٕ بجہِ۔ کیٛاہ آسہٕ گٔمژٕ؟ ولہٕ میانہِ جوانہ، معراجُک پیغام بوز۔ رسولِ کائناتن کیٛاہ پیغام دیُت اُمت خٲطرٕ؟ دوٚپُن، اکھ جماعتھا وٕچھِم، یَڑٕ آسہٕ مکانن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ بجہِ۔ "كُلَّمَا نَهَضَ أَحَدٌ خَرَّ"۔ فرمان، یِمو منٛز اوس کانٛہہ یژھان تھوٚد وۄتھُن، مگر یَڑ ٲس ییٖژاہ بٔڑ، یہِ اوس نہٕ تھوٚد ہٮ۪کان ؤتھِتھ۔ یہِ اوس بیٚیہِ پتھر پٮ۪وان۔ فرمان، مےٚ ووٚن، "مَنْ هَٰؤُلَاءِ؟" اے جبریل، یہِ کۄس قوما چھِ؟ جبریل امیٖنن کوٚر عرض، دوٚپُن، "هَٰؤُلَاءِ الَّذِينَ أَكَلُوا الرِّبَا"۔ اے کائنات کہِ نبی، یِم حض چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم بدنصیٖب انسان، یِم زن سوٗد ٲسۍ رٹان۔ شاباش، یِم سوٗد ٲسۍ، او سوٗد کھٮ۪ون والیا، ذرا بول، بوز، نبی تاجدارن کیٛاہ کوٚر بیان۔ تلا امہِ نِش کر توبہٕ، یہِ کر دوٗر۔ سوٗد دِوان وول تہِ جہنمس منٛز، سوٗد رٹن وول تہِ جہنمس منٛز۔ وٕچھ عذاب کیٛاہ اوس، دپان مکانن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ آسکھ یَڑٕ بجہِ گٔمژٕ، تھوٚد تہِ ٲسۍ نہٕ ہٮ۪کان ؤتھِتھ۔ ییٚتہِ چھِ معموٗلی اِنسانس فیٹ گژھان، معموٗلی یَڑ نیران، یہِ چھُ اِنسلٹ محسوٗس کران، دپان، یَڑ گژھِ ہم وسٕنۍ۔ یہِ چھُ لیٚمبۍ ترٛیش تہِ چٮ۪وان، یَڑ گژھِ ہا وسٕنۍ۔ یہِ چھُ واک تہِ کران، یَڑ گژھِ ہا وسٕنۍ۔ معموٗلی یَڑ چھِ، یہِ چھَنہٕ أمِس خوٗبصوٗرتی باسان۔ او کائناتُک نبی فرمان، مکانن سُم آسہٕ یَڑٕ یِمن گٔمژٕ، یِم ٲسۍ نہٕ تھوٚد تہِ ہٮ۪کان ؤتھِتھ۔ کائناتُک نبی فرمان، وَمَرَّ بِقَوْمٍ، برونٛہہ پہن درٛاے، اَتہِ آیہِ بیٛاکھ جماعتھا، سۄ فرمان، مَشَافِرُهُمْ كَالْإِبِلِ۔ فرمان، یِہٕنٛزٕ پرٛاژٕ آسہٕ اوٗنٹن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ۔ شاباش، کٕہٕنٛدۍ پٲٹھۍ؟ بیٚہہ پتھر 2 مِنٹن۔ پرٛاژٕ کٕمن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ آسہٕ؟ توجہ چھا مےٚ کُن؟ اکھ جماعتھا وٕچھِم سۄ، پرٛاژٕ آسہٕ اوٗنٹن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ بجہِ۔ فرماوان، يَلْتَقِمُونَ الْجَمْرَ، یِموٕے پرٛاژو کِنۍ ٲسۍ نارٕ تٮ۪نٛگل کھٮ۪وان۔ کیٛاہ ٲسۍ کھٮ۪وان؟ نارٕ تٮ۪نٛگل کھٮ۪وان۔ فرمان، مےٚ فرموو جبریٖل امیٖنس، اے جبریٖل، مَنْ هَٰؤُلَاءِ؟ جبریٖل، یہِ کۄس جماعتھا چھُ؟ بوز میانہِ بُزرگا۔ جبریٖل امیٖنن کوٚر عرض، فرموو، هَٰؤُلَاءِ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ لَحْمَ الْيَتَامَىٰ ظُلْمًا۔ ٹاٹھہِ نبی، یِم حظ چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم نفر، یِم زن یتیٖمن ہُنٛد مال ٲسۍ آسان کھٮ۪وان۔ یِم زن یتیٖمن ہُنٛد حق ٲسۍ آسان کھٮ۪وان، یِم زن دپان ٲسۍ، "وَلہٕ، یہِ چھُ مٲلۍ سٕنٛدِ ورٲے، وَلہٕ زٔمیٖن مرلس ترٛاوس ٹاس، أمِس چھُنہٕ مول موج کینٛہہ، وَلہٕ رۄپیہِ لچھس ترٛاوس ٹاس۔" یِم حظ چھِ تِم لُکھ، یِم زن یتیٖمن ہُنٛد حق ٲسۍ، مال ٲسۍ کھٮ۪وان۔ عزیزانِ محترم، کائناتُک نبی فرماوان، برونٛہہ پہن پکان، فرمان، "مررتُ بِقومٍ"، بوٗزِو وۄنۍ، مررتُ بِقومٍ، اما برونٛہہ پہن درٛاے، بیٛاکھ جماعتھا گٔے نظرِ۔ فرمان، لهم أظفار من نحاس، فرمان، یِمن ٲسۍ خۄدایَن زَن ترٛامٕکۍ نَم دِتمٕتۍ۔ کَمِکۍ؟ ترٛام حظ، ترٛام۔ ترٛام چھُنا دوٚر آسان۔ ترٛامٕکۍ نَم ٲسۍ یِمن لٲگِتھ۔ فرمان، يخمشون وجوههم وصدورهم، یِم ٲسۍ یِموٕے نَمو سۭتۍ پننِس بٕتھِس زٕل دِوان، پننہِ سیٖنُک ماز تُلان تھوٚد۔ فرمان، مےٚ دوٚپ، اے جبریٖل، من هؤلاء، یہِ کۄس جماعتھا چھِ، یِم پنُن بُتھ تہِ چھِ زٕلان، پنُن سیٖنہٕ تہِ زٕلان ترٛامو نَمو سۭتۍ؟ اورٕ دیُت جبریٖل امیٖنن جواب، دوٚپُن، هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس۔ کائنات کہِ نبی، یِم حظ چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم جوان، یِم حظ چھِ چانہِ اُمتٕچ تِم ماجہِ بیٚنہِ، یِم حظ چھِ تِم بُزرگ، یِم لُکن ہٕنٛز ٲسۍ آسان غٲبت کران۔ شاباش، کیٛاہ ٲسۍ کران؟ یِم لُکن ہُنٛد ماز ٲسۍ کھٮ۪وان غٲبت کٔرِتھ۔ آز چھُکھ وۄنۍ خۄدایَن یہِ عذاب دیُتمُت۔ یِم چھِ وۄنۍ پننُے ماز تُلان سیٖنو پٮ۪ٹھ تھوٚد۔ یِم چھِ نَمو سۭتۍ پننٮ۪ن بُتھٮ۪ن زٕل دِوان۔ بیٚیہِ کیٛاہ ٲسۍ کران؟ ويقعون في أعراضهم۔ بیٚیہِ ٲسۍ لُکن ہٕنٛدِس عزتس سۭتۍ کھِلواڑ کران۔ لُکن ہٕنٛدٮ۪ن عزتن سۭتۍ ٲسۍ کیٛاہ کران؟ ہے، أمۍ سٕنٛز عزتٕے نسا گٔے برداش۔ ہسا بنیو ڈاکٹر، مےٚ گوٚو نہٕ برداشٕے۔ ہُمِس دیُت خۄدایَن یہِ مقام، مےٚ گوٚو نہٕ برداشٕے۔ وۄنۍ چھُس بہٕ پتہٕ روزان، خبر کانٛہہ چیٖزا لبہس، کانٛہہ کٲما لبہس، ییٚمہِ سۭتۍ أمِس سٕنٛدِس عزتس سۭتۍ بہٕ کیٛاہ کرٕ؟ کھِلواڑ۔ دپان، یِمن کیٛاہ اوس؟ ترٛامہٕ نَمہٕ سۭتۍ بٕتھِس زٕل دِوان، بیٚیہِ کتھ دِوان؟ برونٛہہ پٔکِو، ٹایم چھُ کم، نتہٕ کرہا وضاحت، برونٛٹھ پکو۔ فرمان کائناتُک نبی، "ومر بقوم"، معراج کہِ رٲژ منٛز درٛاس بہٕ برونٛہہ پہن، اتہِ وٕچھِم بیٛاکھ جماعت اکھ، یِم کیٛاہ کران؟ اللہ اکبر۔ فرماوان، "تقرض شفاههم بمقاريض من نار"۔ کائناتُک نبی فرماوان، بیٛاکھ جماعت گٔے نظرِ، تِہنٛزٕ پرٛاژ آسہٕ یِوان ژٹنہٕ، مگر نارو کنچی سۭتۍ۔ اکھ گٔے کنچی پلین، بیٛاکھ گٔے کنچی، چھُ نار تہِ ہٮ۪وان، امی نار سۭتۍ چھِ پرٛاژ یِوان ژٹنہٕ۔ مےٚ فرموو، "من هؤلاء"، اے جبریٖل امیٖن، یہِ کۄس قوم چھِ؟ شاباش، یہِ کۄس جماعت؟ جبریٖل امیٖن ووٚتھ تورٕ، دوٚپُن، "هؤلاء خطباء من أمتك يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسكم"۔ کائنات کہِ نبی، یِم حظ چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم میٖر وٲعظ، یِم حظ چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم وعظ خوان، یِم حظ چھِ چانہِ اُمتٕکۍ تِم مولانا، یِم زن لُکن ٲسۍ نیک کامٮ۪ن ہُنٛد حُکُم دِوان تہٕ پنُن پان اوسُکھ مُشتھٕے گوٚمُت۔ پنُن پان اوس مُشتٕے۔ یِم حظ چھِ تِم میٖر وٲعظ، یِم لُکنٕے یوت ٲسۍ ونان، "نٮ۪ماز پٔرِو"، مگر پانہٕ نہٕ پران کینٛہہ۔ یِم لُکنٕے یوت ٲسۍ ونان، "شراب، یہِ حظ یہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس عزتس سۭتۍ مہٕ کھلواڑ کٔرِو"، مگر پانہٕ ٲسۍ کران۔ یِم لُکنٕے یوت ٲسۍ ونان، "ہو آرام سان روٗزِو"، مگر پانہٕ ٲسۍ نہٕ روزان۔ یہِ حظ چھُ یِمن پنُن پان اوسُکھ مُشتٕے گوٚمُت۔ وۄنۍ چھُکھ یہِ سزا، یِمو پرٛاژو کِنۍ خطاب ٲسۍ کران، یِمے پرٛاژ یِن کمہِ سۭتۍ ژٹنہٕ؟ نارو کینچی سۭتۍ۔ بس لاسٹٕچ کتھ کرٕ عرض، کائناتُک نبی فرماوان، "ورأیت الجنۃ"، جنتُک تہِ سٲرا کوٚرُم، فرمان، "فسمعت خشفۃ"، بہٕ چھُس جنتس منٛز پکان، مگر برونٛہہ برونٛہہ چھِ مےٚ قدمن ہٕنٛز آواز گژھان۔ برونٛہہ برونٛہہ چھِ قدمن ہٕنٛز۔ ییٚتٮ۪س جہنمین ہُنٛد تذکرٕ وُچھ نبی تاجدارن، اتٮ۪س وُچھُن عاشقن ہُنٛد تہِ تذکرٕ، نبی سٕنٛدٮ۪ن غلامن ہُنٛد تہِ تذکرٕ، نبی سٕنٛدٮ۪ن داغدارن ہُنٛد تہِ تذکرٕ۔ فرمان، بہٕ چھُس پکان جنتس منٛز، مگر مےٚ برونٛٹھ چھِ قدمن ہٕنٛز آواز گژھان۔ مےٚ دوٚپ، "یا جبریل، من ھذا؟" اے جبریل، یہِ آوازا کِس پکنٕچ؟ فرمان، "ھذا بلال"، کائنات کہِ نبی، یہِ حظ چھُ چون غلام حضرت بلال حبشی سٕنٛز آواز۔ کتھ منٛز؟ یہِ چھُ نبی تاجدار صحابن منٛز وۄنۍ بیان کران، مےٚ کیٛاہ کیٛاہ وُچھ۔ اللہ اکبر۔ دوٚپنس، "اے بلالا، مےٚ وَن، ژےٚ کُس کٲمہ چھُکھ کران؟" نبی پاکن وُچھ نا، یہِ چھُ جنتس منٛز مےٚ برونٛٹھ برونٛٹھ آواز یِوان۔ وۄنۍ ییٚلہِ صحابن منٛز بیان کوٚرُکھ، حضرت بلالس دوٚپُکھ، "بلال، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، ژٕ کیٛاہ کٲمہ کران؟" عرض کوٚرُن، "ٹاٹھ نبی، چٲنۍ غلٲمی۔" دوٚپنس، "نہ خاص عملہ کینٛہہ، ییٚمہِ ذٔریعہٕ خۄدایَن ژےٚ یہِ مقام کوٚرُے؟" وُچھِو، بوٗزِو وۄنۍ، عرض کوٚرُن، "ٹاٹھ نبی، ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ وضوٗ پھٕٹان چھُ، بہٕ چھُس وضوٗ برابر أتھی کران، پتہٕ چھُس تحیۃ الوضوٗ زٕ رکٲژ نٮ۪ماز ادا۔ یہِ حظ چھُ مےٚ میانہِ زندگی ہُنٛد معموٗل۔" دوٚپنس، "امی موٗجوٗب کوٚرُے خۄدایَن یوٗتاہ مقام۔" وضوٗ کرنس تہٕ تحیۃ الوضوٗ پرنس کۭژاہ افضلیت۔ وۄنۍ ییٚلہِ أسۍ نٮ۪ماز تہِ پرو، بس، یِہوٚے کتھ چھُس بہٕ، یہِ حدیث کرٕ مکمل، أتھۍ سۭتۍ کرو اختتام، 2 منٹ۔ کائناتُک نبی فرمان، "ورأیت قصرا"، مےٚ وُچھ جنتس منٛز اکھ خوٗبصوٗرت مکان اکھ۔ کیٛاہ وُچھُم؟ خوٗبصوٗرت مکان گوٚو نظرِ۔ فرمان، "بفنائہ جاریۃ"، امہِ کِس آنٛگنس منٛز وُچھُم خوٗبصوٗرت جنتٕچ حوٗر اکھ۔ آنٛگنس منٛز وُچھُم جنتٕچ۔ فرمان، مےٚ دوٚپ، "لمن ھذا القصر؟" اے جبریل، یہِ بِلڈِنٛگ کس ہٕنٛز، یہِ مکان کس ہُنٛد، یہِ محلہٕ کس ہُنٛد، یہِ نوٗرٲنی مکان کس ہُنٛد؟ جبریل امیٖنن کوٚر عرض، دوٚپُن، "ھذا لعمر بن الخطاب"، کائنات کہِ نبی، یہِ حظ چھُ چون دوٚیِم خلیفہٕ حضرت فاروق اعظم سُنٛد مکان۔ یہِ حظ چھُ تٔمۍ سٕے خٲطرٕ رۄبن تھوٚومُت۔ وۄنۍ فرمان نبی پاک کٕمن منٛز؟ فاروق اعظم تہِ چھُنہ أتی۔ فاروق اعظم گوٚو خۄش۔ فاروق اعظم گوٚو، گژھِ نا؟ نبی پاکن چھُ جنتس منٛز أمۍ سُنٛد مکان وُچھمُت، ہے؟ دوٚپنس، "فأردت أن أدخلہ"، اے عمر، مےٚ کریاو ارادٕ بہٕ گژھٕ ہا تتھ منٛز دٲخل۔ وۄنۍ وُچھِو نبی سٕنٛز اِنکسٲری۔ اے عمر، مےٚ دوٚپ بہٕ اژٕ ہا تتھ مکانس منٛز، مگر "فذکرت غیرتک"، مگر مےٚ پیوٚو خیال عمر چھُ جلٲلی۔ مےٚ پیوٚو خیال عمر چھُ جلٲلی۔ خبر وۄنۍ ما ٹاٹھۍ نبی تُہۍ ژاوٕ اجازتہٕ ورٲے میٲنِس مکانس؟ مطلب، عٲجزی کٔر نبی پاکن۔ یُتھُے فاروق اعظمن یہِ بوٗز، نبی چھُ فرماوان، "مےٚ پیٚیہِ چٲنۍ جلال یاد، مےٚ پیوٚو چون رعب یاد۔" ودُن چھُ ہٮ۪وان فاروق اعظم، دوٚپنس، "بأبی أنت وأمی یا رسول اللہ، میون مول موج گٔژھِنۍ چانٮ۪ن پایہِ نازن قۄربان۔ ٹاٹھۍ نبی، بہٕ حظ اوسُس تٔمِس مٲلۍ سُنٛد نیٚچُو یُس اوٗنٹ اوس رچھان۔ بہٕ حظ اوسُس اوٗنٹ رچھن وٲلِس مٲلۍ سُنٛد نیٚچُو۔ میٲنۍ اوقاتٕے نہ حظ ٲس کینٛہہ، میٲنۍ حیثیتٕے نہ حظ ٲس کینٛہہ۔ از اگر خۄدایَن عزت چھم دِژمٕژ، تتھ بنیوم سبب محمد رسول اللہ۔ ٹاٹھۍ نبی، بہٕ کرٕ ہا تۄہہِ سۭتۍ جھگڑٕ؟ بہٕ ہاوٕ ہا جلال یا رسول اللہ؟" یِم ٲسۍ عاشق تہِ رسوٗلِ تاجدارس۔ بہرحال، یہِ چھُ واریاہ وسیع بیان، موضوع چھُنہٕ کمپلیٖٹ گوٚو نہٕ کینٛہہ، تہٕ مگر وۄنۍ کتہِ تھاوو أسۍ یُتُے، انشاءاللہ آیندٕ اللہ تعالیٰ تھٲیِن زندگی۔ مگر ییٚتٮ۪س تٔر اَسہِ یہِ کتھ سمجھ، نبی پاکن ہُنٛد معجزٕ چھُ واریاہ بوٚڑ یہِ معجزٕ، چھا کِنہٕ نہٕ؟ ییٚتٮ۪س رۄبہٕ سٕنٛز زیارت کٔرٕکھ، تتٮ۪س دِتُکھ اَسہِ پیغام، نٮ۪ماز مہٕ ترٛٲیِو، زکوٰۃ مہٕ ترٛٲیِو کینٛہہ، توجہ چھا مے کُنتھ؟ سوٗد مہٕ کھیٚیِو کینٛہہ۔ اس لیے میون جوان گژھِ یاد تھاوُن معراجُک پیغام کیٛاہ چھُ۔ انشاءاللہ۔